Tao, ko' molaè molè ka dhunnya ta' tao ka embu'en bâ'ân sè, Ma'? Punya embu'en bâ'ân? Oh, bhender. Eh, bâdâ apa ta' kennalè, Bang? Ah, ma' utama lolo, kala' matan, ngotong bâ'ân, pas. Iyâ, du mon tengnga, la kowe ngalè ta' èkabâlâ, wa mon mendesak, wa mon mendesak, dâ' iyâ, ko' mon ngalè. Jangan ko' ta' ngalè, sakalè molaè ghellâ' ko' kadhibi', bi' Alfan ghellâ', bra. Ah, matana ko' malolo, Mat. È mangrib jâgâ bâ'ân, ka dârâ bâ'ân. Pecir aku, na pecir aku, bâ'ân. Mas, ayo, ta' kennal. Wah, atanya bolè ro, coro, dâ' iyâ ko' abâlâ, ko' ta' tao, ko' laghu' ta' neng embu'en bâ'ân, ko' neng bi' Alfan, è sabâ, neng lorong laghu', tadâ' embu'en, bhender, mondar-mandir, nah, dia, oh, è pecir, karaben, bah. Ya, baru teragi, bâ'ân atanya kerrèng sila, bel peggel dâ' iyâ, rèk. Yâ la, tang doro, rèk, temmo kasan, ngeceni dia la. Temmo rè la, berarti lèbât bulu gibur rè la. Atanya Èppo', jhâ' ta' tao malolo. Dengan Prabu. Dhâddhi, Jhi, ta' tao, mara. Yâ, tao bâ'ân, Jhi. Tao-tao ghighina, Jhi. Yâ. Bâ'ân, arèya, ojhân ko' ta' ngalè, apa ngopo? Kotor, bâ'ân, matè Rudin man buwâ tèro, rè, bâ'ân. Hah, opo tombu satèya? Adâ'. Oh, macet terros. Wah, yâ. Kopo, kopo, burin mon satèya. Wah, maksoddhâ ko' kowe KTP, wah. Èka'-dâ'â KTP lo tok, mon satèya. Pas korot pakai tapè KTP. Maksoddhâ, mar, mas. Aduh, KTP ta' kèra èghibâ ka akhèrat jâ. Usaha neng dhunnya, bra. Iyâ la, iyâ la, bhung cè' ko' maksa. Wah, mara, maksa rè. Mara. È dimma? Enjâ', ko' ta' tao, Pa'. Ta' tao, Pa'. Aduh. Ta' tao, Pa'. Ko' sudah, ko' ta' tao, Pa'. Apa carèta, apa carèta? Nangès, Èbhu, ta' nangès, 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 nangès. Ghighina jhâ' nangès. Èbhu dengar mala, tang èbhu, èbhu. Bhu, ma' nangès? Dâ'emma ra, yâ. Arè ta' ètemmo kompol, tapè tadâ' sèya kompol, ko' kadhibi' rè. Bruh. Punjo mon ko' pala ko' ngalèlèng. Iyâ, ca'na mon nyamana Zulaikha, suka lupa. Hanyang lolo, ora ngono, hanyang lolo. Oh, adâ' ta' ngakan. Ana gelandangan yâ, la dinna' lolo. Ora bocah ano titi kompol, ta' kompol sakalè rèya. Oh. Sarè dâ'emma èbhu rè. Palèng la hanyang, palèng ngarali yâ. Palèng la ko' èlang malolo. Oh. Jhâ' labâng rè macet, ka' ta' nèng bukka'. Sa'ellâ sè bubur. Ka' ra rè, labâng temmen jhâu. Ghântèna labâng dâpor, mau di. Sa' ta' nèng bukka' dâ', yung. Tamoy kan ko' loncat rè. Kan la bhender dhibi' labâng rè. Pas moy-tamoy penting, pas soro loncat dâ'enna'. Sih. Kan la korang ajhâr ongghu labâng rè. Rè sè koca' labâng tadâ' atoran dâlângngaghi. Sè positif mon pakon cekka' lagguna rè. Cobâna labâng dâpor ko'. Iyâ ma' ka dâpor dâ' labâng, penting na' labâng. Iyâ, pastè sara. Dhâddhi bârine saku. Iyâ, berarti antara kemmilan na' cekka' bukan na'. Oh, ma' ngasè ojhân na, rè. Bâjâr, rè. Nolong rembing ko'. Kerja sampè pedem ma' dissa'. Lepai. Jangan sabbhâr. Wah, tanya keren juga tuh, Jupi. Ini tao. Oh, sabbhâr yâ. Oh, ma' kadâtengan tintet. Ana la tang èbhu. Abu. È dimma embu'en bâ'ân? Ta' tao. Lèng-lèng lolo. Sapa nyaman embu'en bâ'ân? Julika. Julaika. Iyâ, suka lupa. Ro bâdâ tekkan kenangan lupa. Ro ana' wanyang lolo jhân. Wanyang. Iyâ. Nyarowan. Oh. Nyeng, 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 cedera. Setruk rowa. Oh iyâ, padâ bâdâ ta' padâ. Setruk kan dâ' iyâ. Iyâ, iyâ. Tanale, Cuk. Yâ. Yâ, è dimma? Enjâ' ko' è dimma. Oh, Cedric Kera marèn kopen mara. Oh. Èntar ka cèthak ra, jhâ' engko', yâ. Sèya, ma' ambu nè kethak-cithak, ka. Ralan, ana ko' dinna', yâ. Iyâ. Ngawur bhender. Èntar kethak-cithak. Sataon la engko', yâ. Yâ. Molaè bâ'âri' du malem, do. Yâ, molaè bâ'âri' du malem, do, orèng majuwân. Hah? Molaè bâ'âri' du malem, do, orèng majuwân. Ta' tao, yâ. Molaè du malem la, dâ' iyâ. Molaè bâ'âri' du malem. Nah. Oh, aduh, ngarèng ko' kopèng nyèma' sakalè topes, Pa'. Kennal la ka embu'en kan, kan? Aduh, ma' ka embu'en ka tuh bentuk yâ. Dinna' ra ko'. Oh. Ini berapa ko' anjing, Jan? Oh, hanyang bolè nyarowan. Oh, nyang-manyang. Bâ, nyarowan ko' nyang-manyang, rè. Iyâ. Alah, kemmarèn ko' dessa' rè ko' engko' yâ. La tengnga didadin rè ko', Pa'. Lèlèng lolo. Iyâ, ca'en bâ'en la ko' dissa' ko'. Oh, katan. Tuh, nantu jerangkong rè. Iyâ, mendelik la. Ta' bisa ko', mara. Oh, atanya Èppo', jhâ' ta' tao malolo. Kan Prabu. Dhâddhi, ko' ta' tao, mara. Yâ, tao bâ'ân, Jhi. Tao-tao ghighina, Jhi. Yâ. È dimma? Ta' tao, ko', Pan. Uh, kemmarèn bâ'ân, engko' sompet èlong kemmarèn. Kan ollè palappa rè ghi' tèdung, ko', Pan. Palappa, palappa apa? Apro. Pahala. Palappa, palappa, maè. Mara. Rèkan bâ' lambân, bibân. Enjâ', ta' tao ko', arè dhibi'. Guntongnga bâ' enro'. Nah, sarè ra. Lambân mara. Ya, mara colong banget kan, ki, Bun, yo. Ah, lihat. Enjâ', kan, bân mamat, sih. Man, peta cilaka ko', bân, mara. Sarè dhem rè, Mas, yo? Oh, wah, sarè di sawah. Sapa tao aku nunggu di sawah. Ah, berarti bân tao, yâ? Mara. Oh, cengkol colon ko', bân ko' ghun ngarang, wa, sapa tao bâdâ di sawah, ring teki ko', bân, ko', bân, mara. Udah apa, Imam, bisa tao, mara? Wah, mara. Ma', ma' serrè. Mara. Iduma. Enjâ', ko' ta' tao, Pa'. Ta' tao, Pa'. Aduh. Ta' tao, Pa'. Oh, sudah, ta' tao, Pa'. Apa cerita, apa cerita? Nangès, Ibu, entah nangès, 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 nangès. Gigi, gigi, nangès. Ibu dengar malah, tang ibu, Ibu. Bu, ma' bisa nangès. Bu, merat. Tarka ko', bân. Oh, tropè rot tolong, bân. Oh, palang Adam, rè. Hah? Iyâ, perèyan ka ko', bân, mara. Iduma mara, peteppa' Adam, iduma, Dam. Siapa peteppa', peteppa' ada rem, ji, bân? Dan bân tao, yo, ma' unto', ma' nuding dhisa. Sapa tao, mi, kulung-kulung dhisa, bân. Ta' kèra milu, milu kulon, mon dhisa, ra, anu. Coba dengar ka dhisa, sapa tao bâdâ dhisa. Dhisa, ro. Enggak, bân, kita ada, yâ. Aduh. Belli soko, ra, ngèrèngan, ra, mon ka labâng. Ra, makè ta' ka cekka', Di'. Ra, rè, jaga bayar nuga dara tello polo ghi. Ya Allah, labâng. Perempuan dia. Mara, mara, ngallè, ngallè. Ngallè, ngallè, petek colon ko' ngalèwat. Ko' ngurussa KTP, ra, selim, Bro? Arèya ngurussa KTP, yâ. Aduh, diri, bân. Labâng cekka' ngurussa KTP. Mana beranyap ke tepre? Adâ', adâ' urusan totop. Ngallè, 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 ètotop, ètotop. Nyono', nyono' la. Nyono', nyono'. Nyono' pas. Nyono'. Mara, uliya ngallè, aghâbâya KTP. Ma' ngallè, perang lego labâng rè, labâng rè ta' bisa èbukka', bân. Duh. Arèya ojhân ko' ta' ngallè, apa ngopo? Kotor, Pa', bân, mati Rudin man buat tiru, rè, bân. Apa tombu setia? Adâ'. Oh, macet terus. Wah, ya. Kopo, kopo, burin mon setia. Wah, sudah ko' ghâbây KTP, wah. KTP lotto', mon setia. Pas, korot, pakai ta' KTP. Mas, Dek, mar, mas. Aduh, KTP ta' kèra gimana, wah, kahair aja. Usaha aja nèng donnya melak. Iyâ, labâng cekka' ko' maksa. Iyâ. Kan raja ngarep, bân. Yâ. Wis belis. Adâ' binè ghegger apa lo, ghegger ojhân, Lè'? Duh, saya ta' kèra, macem, Cir. Yâ, ini ana' poton bhuju'. Hah? Cembun wong. Enneng-enneng, jhâ' apa, apa lak celapak tanang, jâ'. Iyâ. Nyono', nyono' la, nyono' la. Nyono'. Yâ, enneng pas. Mas, tolong, Mas. Dhina codot, Mas, codot, tegas, Mas. Dhina ma' cincin ke TV sekali. Tolong, Bu. Dhina tolong nolong nèng gila. Rot. Susah. Oh, kira kamu nih, Leng, Wan. Cekka'. Lèlè, ya, sè dennèng narè, ya. Jhâreng bân ghâbây ghi ko' ghâbây KTP ko'. Ghâbây cètak, iyâ. Ko' ta' patè buto mon KTP, jâ'. Lotto', Lè'. Wah, lotto' ka buri la, Cong. Iyâ la, nyersep kasan la ka Pa' Sipak la. Ayo, Prancis sakalèjhân. Dah, banjir malah banjir Tamanan, ya. Dah. Ko' jhuwâl mora tadi ko' nèng Jember, ko' Tamanan. Terus pas. Jadi kolam nih pas lapangan, ya. Terus. Lotto', Lè'. Ada kopo. Ada lo, Lè'. Ah, tompes, tompes. Oh, lèndhu, Lè'. Dhina la, Pan, mara' ghulon, Pan. Ma' molè kèya marè, dâpa' ka ghârâ', Pan. Patennang. Terus, yo. Dhina, can bân bânnè ta' poton bhuju'. Oh, iyâ. Iyâ. Torot la. Ayo, Mas, demi tapir, Mas. Ayo, mulo, lo, ayo, mulo. Dhina torot, Pan. Arè macè. Bân mungkin kebur nyèga ghârâ', sa. Ah, onra, onra. Onra tadi ya tabrak ko', bân. Mu. Lè', lotto', Lè'. Dhina, waduh, mai teker tu saya sih lagi tao, cet, laut, cet, lotto', lotto' kabbhi. Bo, bo. Wah, kuat hukum, Mas. Hukum, Mas. Yâ, karè lopot kerrè. Lagi gimana ulah ko', bân? Iyâ, Bu. Ada orèng ngartè, narè. Ada, Pan. Kalau orèng dia ada yang kebetulan cowok, bân, rè. Lè', terus, Lè'? Dhina nèng lem roman rowa makin derres. Ta' mon abâ' nèng yojhân la. Yâ. Torot la. Bân mung parkara la maksa sè nyono', nyono' la. Samisal la. Olok la. Olok la. Olok la, woi. Ta' endhâ' sè nolong narè. Ketebre. Paksa bukka' jâ' la. Labâng cella cekka' ghi' paksa bukka'. Dinna dâ' iyâ la. Nah, ta' ko kèya marè, no. Torot la. Maksa sè lebbhu. Cèt la labâng ta' nèng buka'. Ko' la ghellâ' ateker keddhân-keddhânan sè nyothok. Kan iyâ bân la labâng dâpor, bi' kojhi polana ta' nèng buka'. Sok nèng buka'. Idem ra, can. Ca'na tadâ', rè. Abâ' è pra' è co-koco. Wah, tadâ'. Tanya ka Caldi, wè. Abâ' Caldi. Cak. Ki buru ketemu lagi. Tangan lagi tangan ibu, Cuk. Hah? Tang ibu, tao tang ibu, ro, Ben? Sali, Cuk. Tao? Arowa, Zulaikha, arowa. Iyâ, suka lupa, ro, tang kenana, ya, lupa. Oh, bengir. Aduh, katanya agi namanya ibu sapa? Bu Meriati dek yo, cek lek sebelum lek kamu Meriati dek megi ibu Andria. Kenalin yo ya. Hah? Apaan? Aduh. Bu, aduh, Bu. Marah, marah. Bu, Bu, Bu. Ibu udah pada sing ngucap neng dina. Apa, Bu? Hah? Bu, Bu, Bu. Wah, buka-buka apa, Bu, dia? Bu. Ya. Kenalin dia, Bu. Wow, londu. Ya, londu. Ya, mabuk anda. Marah. Engkau, Pak. Hei, Pak. Wah, berapa lu? Marah ini, Pak. Berapa? Apaan? Engkau. Oh, Pak, dah. Aduh. Dek lu, eh. Kan dari bini apa? Kan dia. Eh, demai, demai. Arowa sè suka hanyang ro, ah. Opo lah? Hah? Ah, marah dia. Aduh, ngebahas kau aja, Man. Ah, kawin, Bu, Man. Marah. Arowa sè suka hanyang ro, ah. Ora leleng mulu. Aduh, tahu berontak, tahu berontak, wah, insya. Iya. Oh, yo. Oh, tunggu. Wah, kecil punya. Aku mie, Ben. Ini macam, kenalin dia macam. Lo! Tahu kita minggu? Di rumah. Ki baru-baru ngucap tahu, Bek Di. Rah, baru ki baru ngucap tahu, Bek Di. Rah, hidup mah, hidup mah. Marah hidup mah. Iya, desa. Iya, kalau desa, ada emak jiran. Ling-ling wae le, alinter apa, Ra? Tegusan dale, oh, kan, oh, kan. Eh, awak. Itu, ini salah. Wah. Jangan le, dah. La kabin bulâ bi' tang ibu. Mana tak Hah? La kabin bi' tang ibu. Tepa, mana betar? Tak bisa tepa. Ayo, Mak. Eh, Mak, Mak. Oh, bener, Cak. Rumah dari dalam tapu, ya, tak bisa. Ayo, apa, Cak, Cak? Ya. Aro binina tang ibu. Hah? Tahu, Cak, Cak? Udah sah. Bisa apa? Wi, bâ'en. Apa? Mana mun semunan do? Sedih, sedih. Gila, kita ada sapi kok ada. Eh, Ijo. Sampai bang ucap tadi boleh. Boleh. Boleh cocok-cocok Adam. Saben. Hari-hari. Hari-hari sehari. Iya, iya, biar lagi lah. Tompes ben nyari dong. Ini tak tahu kok. Pernah aku jengok cok gitu. Tompes nih era. Mana ada nyono ke ngai songai. Demak ada kok. Ono jandere. Molè karoan la. Molè lebbi la. Tèdung nyaman. Berarti. Yè. Sèng sè la abâ' jhât la ghit-ghigit la ghellâ', sè mokka' la abâ' ghi' maksa sè mokka'. Yè. Sèng tangghân padâ ta' bisa lebbhu kèya la ghellâ'. Bisa lebbhu nga' la ko' neng è gerbang kèya la ghellâ'. Nyono ka la ko' dâpor ngakan, pamangghâl la ngongghu sapa ngakan, yâ. Ah, cak. Oh, sangka ada yang jauh bener. Kok lopot? Eh, tanya tang ibu, Mas. Arèya mon ngamak ka bi moga olle dârâ rè. Hah? Ini tang ibu jelle. Sudah permen, ada itu. Sepi permen, Ji, tak Ji, sepi permen. Iya. Mana ada, mana ada, iya. Oh. Ko' jerep-jebben sing ngabisaghi mon bâ'en la? Eh, ana tang ibu. Atanya ka engko' jâ, Bân. Hah? Atanya ka engko', Bân. Jâ. Oh, iya, lah. Iya, iya. Tang ibu ro tadâ'. Mulai tello malemna, 2 hari sateya ka bâri' ro tadâ' la. Jâ' tanya embun ka engko', Bân. Iya. Iya, carèta na. Oh. Engko' rè apa embun bâ'en? Ma' bisa tanya ka engko'. Kèng ngala' ko' aketè lembun bâ'en. Ini bola ketemu di lorong. Sapa sè katemmu bi' embun bâ'en rowa? Hanyang sara rowa. Wah. Yâ bâ'en dâ' jâ' la. Duh. Boy la Zulaikha sula suka lupa. Iya, Zat. Mara. Hanyang sara rowa, Zat. Ko' taona orèng hanyang sara. Hanyang kalomo, ya. Waduh. Ma' kenalin juga, Bun. Ah, mon nengalè berarti engko' ngabâs. Engko' ta' nengalè berarti ta' ngabâs. Bruh. Orang nangis ini. Ya, nda iya, matan. Tombok ko', Bân. Itu muncul. Oh, apa nè temmo jâ rè, kan nyarè embun bâ'en, ma' ghellâ' temmo jâ, tanya ko'. Tanya ko', Mang Juda. Iya. Tang jâ' dâri rowa. Ta' tao. Tombok. Ta' tao ko', jâ'. Sia, embun. Ta' tao. Ko' mulai-mulai ka dhunnya rè ta' tao ka embun bâ'en sè kemma. Punya. Punya embun bâ'en? Oh, bhender. Eh, tadâ' bâ' ta' kenalin bâ'en, Jo? Ah, ma' buta malolo, kala' matan, ngotong bâ'en pas. Iya, dumun nengalè, ko' ngalè ta' èkabâlâ. Wa embun mandessa', wa embun mandessa'. Dâ' iyâ ko' mon nengalè. Jangan ko' ta' nengalè. Sekali mulai ghellâ' rèng ko' kadhibi' bi' Alpan ghellâ', bra. Ah, wa tanya ko' malolo, ma'. Mang Rip rèng jâgâ bâ'en ka dârâ bâ'en. Pecira, ko' napa pecira bâ'en. Mas, kami tak kenal. Wah, atanya boleh, ro coro dâlâ kabâlâ, ko' ta' tao, ko' la ghellâ' ta' neng bi' embun bâ'en, ko' neng bi' Alfan neng di sawah neng lorong la ghellâ', tadâ' embun bâ'en dar-mondar mandiri nang dia, oh, di pecira kara bân ka. Yah, baru teragi bâ'na tanya ka rèng sè la pegghel dâ' iyâ, rè. Yâ la, tang dârâ, rè, temmo kasan ngècènè iyâ la. Temmo, rè, la, berarti lèbât bulu ghibu, rè, la. Mon rèng atanya ro jawab, coba neng-neng malolo. Yâ, la ghellâ'. Jawab. La ghellâ' ko' èrèken karo wèro sè ngèk-ngèkan, rè. Apa? Adung diri, bân. Ta' mun karo wè dâ' perro'on, la munyu lo lar-lar. Arè. Ini coko kena tanya-tanya la neng-neng. Ya neng-neng ghi ko'. Itu mun bâdân ko' neng-neng sing colo' sing kertas ko' babâri ya la ghellâ' rè saya jawaban. Bang tak ada gaya ko' ngejawab la ghellâ' rè mari kan kruwe ogu bi' bân ko'. Oh, pecira ko' nampes bân ota' bân. Iya bân la ghellâ' rè. Ai, magung-magung seperti bân ko' la ghellâ' rè teker kopor aja ojan bi' Alpan ko' wah mokka' labâng bisa ta' duli kaninja'. Opo. Berarti belum lo hentai yo. Enjâ' atai. Jadi tahu ka tang ibu manusia berusaha yo. Tao mun bân atai jiya. Aduh, mata ditanya ki orèng dia. Mun tao la ghellâ' ko' ngat letak iku belo sih. Maksa. Arun, bini'. Aduh, aduh ma' la ta' lakè' bân mun. Dâ' remma, ngandung dâ' remma mun pas mun bân lakè'. Ta' tao. Gepur cira kanggo kemarin. Udah lah, udah deh. Aduh, wah, buru ke lobang jering mun bân corok gelo sing. Akar nang dia. Ini ya. Ada yang dia? Iya. Ada yang dhewe, Mas? Iya, nyongngal tibi'an, nyongngal tibi'an. Oh, tanda aja. Mara, Mas. Mara apa? Mara. Mara pas. Mara apa, Bung Mangrip, mara? Mara apa mara? Bung Mangrip, mara. Apa sè kang sè kacir? Rumah sakit? Kuburan? Dah. Ya nje kira ngaji aja. Ah. Minyak ro corot rè. Ini canggen kayang dah. Tangan sekali, Mas. Eh, tunggu èlang ko'. La dina makè èlang bini' tang embu'. Iya. Cukup nyarè informasi rè ko'. Aduh, nyarè informasi sarengan orèng sisset la abâlâ la ghellâ' ro pagghun sè ta' èjâwâbi bân. Di beni deh iyâ ko' abâlâ tanya ta' jawab bi' kakè. Ta' jawab. Orèng ta' nguwi corongnga masjid siya jawab ka bân, Ji. Mila ghâbây pentol bi' orèng mun bân. Ya. Wah iya, tarik dulu marè, Mas. Mas, mana saraki, Mas? Orèng mulai bâri' malam ta' mulai. Arè' orèng rè. Udah utek kawan jâ dâri kira-kira belendong ni kira-kira. Belendong kita. Oh, demen foto ya kita luang. Iya, kaya' utek ka tadâ'. Ma' hang lolo colo' bân, ma' hang lolo colo' bân. Nyuruh ngocang ka ma' bân ko' iban. Ya. Mangkane yu, yu yu rè, yu, yu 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 hanyang. Ya, telor ko sako lolo gulai ko bolo tangi jo bisa ko' ta' temmo sakali bi' baju. Oh hanyang sara. Mara bâri' demo bu. Oh ya. Pala ko' sarè malolo, ko' pala ko' hanyang malolo. Nyarè embu'an mulai bâri' dulu malam malolo tadâ' bâri' temmo jo. Mara dina, dina duliyan, dina, dina ko' dina yo. Yo, ngiding.